އައްސަލާމް އަލައިކުމް. ހިރިގާ ކޮބާ، އަނެއްކާވެސް މި ހުކުރު ދުވަހު އަހަރުމެންނަށް މި ބައްދަލު ކޮށްލެވުނީ އެއްބަސްވެ ދެބަސްވަމާގެ 21 ވަނަ އެޕިސޯޑާ އެއްކޮށް މި ފަހަރު މި ބައްދަލު ކުރާއިރުގަ މިއަދަކީ މިއީ މޭ އެއްވަނަ ދުވަސް. އެއީ މަސައްކަތްތެރިންގެ ދުވަސް. ދެން މުޅި ދުނިޔޭގަ ވެސް ފާހަގަކުރާ މޭ ޑޭގެ ނަމުން މަޝްހޫރު ދުވަސް މި މަސައްކަތްތެރި މީހުންގެ ހައްގުތަކާ އަޑުއުފުލާ. އެހެންވީމަ، އަހަރުންނާއެކު މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމްގަ މި ޕޮޑްކާސްޓުގެ އެބަ ބައިވެރިވޭ މިކަމާ ބެހޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކާލަން ޒިންމާ، ޒިން ކިޔަސް މައްސަލައެއް ނެތްތޯ؟ ޒިންމަކީ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި މަސައްކަތްތެރިންގެ ހައްގުތަކުގަ ރާއްޖޭގަ އަޑުއުފުލުމުގަ އެންމެ އިސްކޮށް ހަރަކާތްތެރިވާ އެއްފަރާތް އަދި އޭގެ އިތުރުން ހެލްތް ޕްރޮފެޝަނަލް ޔޫނިއަން، އެ ޔޫނިއަންއެއް ގޮތުގަ ބިލްޑް ކުރުމުގެ އެންމެ އިސްކޮށް ހަރަކާތްތެރި އަދި ފައުންޑަރުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ވެސް ފަރާތް. އެހެންވީމަ ޒިން ވަރަށް މަރުހަބާ އަހަރުމެންގެ ޕްރޮގްރާމަށް. ވަރަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ މި ފުރުސަތު ދެއްވީމަ. ދެން އަނެއް މި ފުރަތަމަ މި ފަށަން ވެސް އަސްލު މި އަހަރުމެންގެ ތެރޭގަ ދިވެހިންގެ ތެރެއަށް މަސައްކަތްތެރިންގެ ހައްގުތަކުގެ ވާހަކަ މި އެއްޗެހި މިއައީ އެއްކަ ޑިމޮކްރަސީގެ އޮއިވަރާ އެއްކޮށް އެއްކަލަ އޭރުގަ ޕާޓީ ސިސްޓަމް ރާއްޖެއަށް މިއައި ހިސާބުން ފެށިގެން ކަންނޭނގެ. ދެން ބޮޑަށް މޭ ޑޭ ރެލީ ވެސް ފުރަތަމަ ބޮޑަށް މި ގޮސް އުޅެނީ ހިސްޓްރީއަށް ބަލާއިރުގަ ސިޔާސީ ޕާޓީއެއްގެ ރެލީ، އޭރު އެމްޑީޕީގެ ރެލީއެއް ގޮތަށް އެކަހަލަ ގޮތަކަށް މުޅި އޭތި ގުޅުނީ. އަދި އޭގެ ފަހުން ވެސް އައި މި ފަހުގެ ސިޔާސީ ހިސްޓްރީގަ ވަރަށް ބޮޑަށް މޭ ޑޭ ރެލީ ވެސް ގުޅެނީ އެކަހަލަ ގޮތަކަށް ގޮއްސަ މިހިރީ. އެހެންވީމަ މި އަސްލު ހަގީގަތުގަ މަސައްކަތްތެރިންގެ ވާހަކަ ދެކެވޭލެއް އެހެންވެ ރާއްޖޭގެ ވަރަށް މަދުކަމަށް މި ފާހަގަވެފަ މި އިންނަނީ. އެހެންވީމަ ކިހާ ވަރަކަށްބާއޭ އަސްލު މި ހިތަށް އަރަނީ، މި ކޮންވަސޭޝަން ފަށަން ވެގެން މި ފްލޯޓް ކޮށްލަން ބޭނުންވާ ސުވާލެއް، ކިހާ ވަރަކަށްބާވައޭ ވަޒީފާ ދޭ މީހުން މަސައްކަތްތެރިންގެ ހައްގުތަކަށް އިހްތިރާމް ކުރަނީ، ނޫނީ އެމީހުން އެއީ ކިހާ މުހިއްމު ކަމެއް ކަމަށް ބަލައިގަނެފަ އޮންނަނީ ކިހާ ވަރަކަށްބާވައޭ. ވަރަށް ކުރުކޮށް ބުނަންޏާމުން އަސްލުގަ އަނެއް މި މަސައްކަތްތެރިންގެ ހައްގުތަކެއް އޮންނަ ކަމަކަށް ހަގީގަތުގަ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތްތަކުން ހިއެއްނުވޭ ގަބޫލު ކުރާ ހެނެއް. ހަމަ ލޭބާ ބޭނުން ކުރެވެނީ ކޮމޯޑިޓީއެއް ގޮތަށް. އެއީ ކަންނޭނގެ އަސްލުގަ އަނެއް މި ޔޫނިއަންސްތައް އުފެދެން ދިމާވި ސަބަބަކީ ވެސް. އަސްލު ހިސްޓޮރިކަލީ މިސާލަކަށް ދުނިޔޭގެ ތާރީހަށް ބަލާލިޔަސް، މިސާލަކަށް ނާއިފް ދެންމެ ފާހަގަކޮށްފި ރާއްޖޭގަ މޭޑޭ މި ގުޅެނީ އަނެއް ސިޔާސީ އަނެއް މި ހަރަކާތަކާ، އެހެން ނަމަވެސް އަނެއް މޭޑޭގެ މިސާލަކަށް ހިސްޓްރީއަށް ނުވަތަ ތާރީހަށް ބަލާލާ ނަމަ އެއީ 1886 ވަނަ އަހަރު އަނެއް މި ޔޫއެސްގެ ޗިކާގޯގަ މަސައްކަތްތެރިންތަކެއް ނުކުމެ އަށްގަޑިއިރުގެ މަސައްކަތު ގަޑިއަކަށް އަނެއް މި ޕްރޮޓެސްޓް ކުރަން ފެށި ޕީސްފުލް ޕްރޮޓެސްޓެއް ނިމިދިޔައީ ވަރަށް ހިތާމަވެރިކޮށް. އެ ނިމިދިޔައީ އިރުގަ އަނެއް އެތައް ބަޔަކު ޖަލަށް ލާ، ޑެތް ޕެނަލްޓީ އައިސް އަނެއް ބައިވަރު ކަންތައްތަކެއް ވި. އެހެން ނަމަވެސް އެ އެ ހަޅުތާލު ނުވަތަ އެ ޕީސްފުލް ޕްރޮޓެސްޓް ވެގެން މިދިޔައީ އެއްކަލަ މިހާރު އަހަރުމެން މި އަމަލު ކުރާ ނުވަތަ އެއީ އެންމެ ސްޓޭންޑަޑް މިންގަނޑު ކަމަށް ބަލާ އަށްގަޑިއިރުގެ މަސައްކަތް ގަޑި މަސައްކަތްތެރިންނަށް ލިބިގެން. ސޯ އޭގެ ކުރިއަށް ބަލާ ނަމަ އަނެއް މި ދުނިޔޭގެ މަސައްކަތްތެރިން ހަމަ ލޭބާ އޭޒް އަ ކޮމޯޑިޓީ ބޭނުން ކުރެވުނީ، ސްލޭވްސް ގޮތުގަ ބޭނުން މި ކުރެވެނީ. އެހެންވީމަ އެއްވެސް ވަރަކަށް މަސައްކަތު ގަޑިއެއް ކަނޑައެއް ނޭޅެ. އެހެންވީމަ 16 ގަޑިއިރާ ހަމައަށް ވެސް މަސައްކަތް ކުރަންވީ. މަސައްކަތް ކުރުވަންވީ، ކުރަންވީ ކިޔެއް ނޫން، ކުރުމާ ކުރުވުމާ ވެސް ތަފާތު. އެހެންވީމަ ފޯސްޑް ލޭބާގެ ޓްރޭޑްސް ތަކާ އެއްކޮށް މި އެހެންވީމަ އެ ދުވަސް އެއީ އެއްކަލަ މަސައްކަތްތެރިންގެ ދުވަސް ގޮތުގަ މި ފާހަގަކުރަނީ. އެއީ އަސްލުގަ ރާއްޖޭގެ މަސައްކަތްތެރިން އަނެއް މި ހަނދާން އާކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް ކަންނޭނގެ އެ އަނެއް މޭޑޭ މި ދުވަސް ފާހަގަ ކުރާ އިރުގަ. އެހެންވީމަ އަނެއްހެން ބުނާ ކަމުގަ ވާނަމަ އަނެއް މި ހަމަ އެއީ މަސައްކަތްތެރިންނަށް ލިބެންޖެހޭ ހައްގެއް ގޮތުގައޭ ގަބޫލެއް ނު ކުރެވޭ. އެއީ އޮބްސްޓަކަލްއެއް ގޮތުގައޭ. މިސާލަކަށް އެމްޕްލޯއިމަންޓް އެކްޓަކީ އަނެއް މި ހިންގުމަށް ނުވަތަ އަނެއް މި މަސައްކަތުން ފައިދާ ހޯދާ ލިބިގަތުމަށް އޮތް ހުރަހެއް ގޮތުގަ ބޮޑަށް އަނެއް މި ބަލައި މި ގަންނަނީ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތްތައް. މިހާރު ކުރީގަ ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް މި އަނެއް މީތި އިންޝާﷲ އަނެއް މި މަސައްކަތްތެރިން ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް އެއްކަ މީހުންގެ ރައިޓަކަށް އެކްސަސައިޒް ކުރި އިރު ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް އެ މި އެގްރެސިވް އަނެއް ރާއްޖޭގެ ފެށީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެއްކަ އެ ދޭ މި ދެން މިސާލަކަށް މަސައްކަތްތެރިން ވިޔަ ވަޒީފާ އަދާކުރާ ފަރާތަކާ މި ދެން ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތަކާ ދޭތެރޭގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ކޮންފްލިކްޓެއް އުފެދިގެން ދިޔަތަން ފެނުނު ހާއްސަކޮށް ރިސޯޓް އިންޑަސްޓްރީތަކު. އެހެން ވެގެންބާ ފަހަރެއްގަ މި އަނެއް މި އޭތި އަނެއް ވާގެ އެ ސިވިލައިޒް ގޮތަކަށް އޭތި ބަލައިގަތުމުގެ ކަލްޗަރ ރާއްޖޭގަ ކުޑަކޮށް އަދިވެސް ފަހަތުގަ އުޅޭހެން މި ހީވަނީ. ހިނގާ އަޅުގަނޑު އެއްކަލަ ތަނެއް، ތި މައުޟޫއައިގެން ކުރިއަށް ދިއުމުގެ ކުރިން ހިނގާ ބަލާލަމާ، ދިވެހިރާއްޖޭގެ އާ ގާނޫނު އަސާސީ 2008 ވަނަ އަހަރު އައިއިރުގަ، އަނެއް މި އަސާސީ ހައްގުތަކުގެ ބާބުގެ 30 ވަނަ މާއްދާގަ މި އޮންނަނީ ސިޔާސީ ހަރަކާތް ހިންގުމުގެ، ސިޔާސީ ޕާޓީތައް އުފެއްދުމުގެ މިނިވަންކަން، ސިވިލް ސޮސައިޓީ އޯގަނައިޒޭޝަންސް އުފެއްދުމުގެ މިނިވަންކަން. ހަމަ އެއާއެއްކޮށް މި އަންނަނީ އަސްލުގަ ޓްރޭޑް ޔޫނިއަން ރައިޓްސްގެ ވާހަކަ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުވެސް ހަމަ އަނެއް ވަރަށް އުފައްދޭ ސުވާލެއް އަމިއްލަ ނަފްސަށްވެސް، މިއޮއް ހާ ދުވަސް ވީއިރުގަވެސް އަސްލުގަ ޓްރޭޑް ޔޫނިއަން ރައިޓްސް އެއީ ރައިޓެއް ގޮތުގަ އަނެއް ކީއްވެބާއޭ ބަލައިނުގަނެވެނީ މި އެ ގާނޫނުވެސް އެ ވަރަށް ފަހުން ދޯ؟ މި އިންޑަސްޓްރިއަލް ރިލޭޝަންސް ގާނޫނު، އެކަމަކު އެއަށްވުރެން ކުރިއަށް ގާނޫނު އަސާސީ، އަސާސީ ހައްގެއް ގޮތުގަ ބަލައިގަނޭތާ. އެހެން ނަމަވެސް ކީއްވެބާއޭ މި އެކްސަސައިޒް ކުރުމުގެ ރައިޓް މި ހަނިވަނީ؟ އެއަށް ބަލާކަމުގަ ވާނަމަ އަސްލުގަ ޔޫނިއަންސްތައް ޕަވަފުލް ވީމަ ނުވަތަ އޯގަނައިޒް ލޭބަރެއް މި އައީމަ ޕަވަރ ޑައިނަމިކް ޝިފްޓް ވަނީ ދެއްތޯ މި އަސްލުގަ؟ ކޮންމެސް ވަރަކަށް މިހާރު ޕަވަރއަކީ ކޮބައިތޯ؟ ޕަވަރއަކީ އަނެއް ކަމެއް ބަދަލު ކުރުމަށް އޮންނަ ބާރު. ބާރު މިހާރު އޮތީ ކޮންބައެއްގެ އަތުގަބާ؟ ސިޔާސީ ޕާޓީތައް. ސަރުކާރު ހިންގާ ފަރާތްތަކަށް ދާން. ސަރުކާރު ހިންގާ ފަރާތްތަކަށާ އަދި އޭގެ އިތުރަށް ވެލްތް ކޮންޓްރޯލް ކުރާ ފަރާތްތަކަށް. އެއީ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތްތައް އެ ޕްރައިވެޓް ސެކްޓަރގަ. ދެން ހަމަ ސަރުކާރަށް ވެސް ނުފޫޒު ފޯރުވާ ދެއްތޯ އެ ޕަވަރ ޑައިނަމިކްސް ތެރޭ. އެހެންނަމަވެސް އެކަ މަސައްކަތްތެރިންގެ އަނެއް މި ޔޫނިއަންސްތައް މި ޑައިނަމިކްސް ތެރޭ ވަނީމަ މި ވާގޮތަކީ މަސައްކަތްތެރިންނަކީ ރާއްޖޭގެ ވޯޓިން ޕޮޕިއުލޭޝަނަށް ބަލާފިޔާވެސް އަނެއް 55% މިހާރު ވެދިޔަސް. އަދި އިންފޯމަލް ސެކްޓަރގަ ގިނަވާނެ. ދެން މަސައްކަތްތެރިން ޑައިރެކްޓްލީ ކޮންޓްރޯލް ކުރާ އަނެއް ވޯޓްސް ހުންނާނެ. އޭނާގެ އާއިލާތައް ހަމަ އެއީ އޭނާގެ ވޯޓިން ޕޮޕިއުލޭޝަން. އެހެން ވެއްޖިއްޔާމު ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތްތަކުން މި ވަޒީފާ ލިބޭ ފަރާތްތަކުން މިސާލަކަށް އެމީހުން މިސާލަކަށް އޭނަގެ ރައިޓަކަށް ތެދުވީމާ އެ ވަޒީފާ ގެއްލުމުގެ ބިރު ވަރަށް ބޮޑަށް އޮންނާތީތާ ގާތްގަނޑަކަށް އެހެން އެބަ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު ނާއިފްމެންގެ އިޒްނައާއެކު ފުރަތަމަ ނާއިފް މަސައްކަތް ކުރި އިންސްޓިޓިއުޝަނެއްގެ ދިމާވި ހަމަ އެކަހަލަ ރައިޓަކަށް ތެދުވި ގަޑީގަ ވަޒީފާ ހަމަ ޑިސްމިސް ކޮށްލީ. އެ އެކަނި ނުކުތީމަ. އެ ނޯޓް އެކަނި. ފަސްވަރަކަށް މީހުން އޭރުވެސް ތިބި ނޫސްވެރިން ތިބި. ދެން އޭރު އެކަމާ މަސައްކަތް ކުރީމަ ދެން އެ ގެއްލުނު ވަޒީފާވެސް ދެން. އެ މަސް އެކަ އަޅުގަނޑުމެން އަހަރުމެންނަށް މި ތެދުވެވެނީ، މަސައްކަތްތެރިންނަށް މި ތެދުވެވެނީ އަސްލު ޕަވަރއަކާ ދެކޮޅަށް. އެހެންވީމަ އަންނަ ރެސްޓްރިކްޝަންސްތަކެކޭ އެއީ. ސޯ ވީ އަހަރުމެން ގޮސް މި ބުނަނީ އަނެއް މިސާލުގަ ޓޫރިޒަމް ސެކްޓަރގަ މަސައްކަތް ކުރާ މަސައްކަތްތެރިންތަކެއް ނުކުމެފަ މި ބުނަނީ އެތަނުގެ ރެވެނިއު އަނެއް ދިރާސާ ކޮށްފަ މިހާވަރު ޕްރޮފިޓް އެބަ ނަގަމޭ، ތިމަންނަމެންނޭ އަސްލު މީގެ މި ޖެނެރޭޓް މި ކުރަނީ ތި ފައިސާ. އެހެންވީމަ ތިމަންނަމެންނަށް ހައްގޭ ތިމަންނަމެންނަށް ލިވިން ވޭޖް. އަހަރުމެން ނުކުމެފަ ކަނޑައަޅަން ބޭނުން ވަނީ އަހަރުމެންގެ އެގްރިމެންޓްގެ ޓާމްސްތައް. މިހާރު ގާނޫނު ބުނާ ގޮތުން ވެއްޖެއްޔާ it's only one way communication. މިހާރު އަނެއް ނެތެއްނު ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތު އަދި ސަރުކާރު ވިޔަސް އަނެއް މި ޕްރައިވެޓް ސެކްޓަރ ވިޔަސް އަނެއް ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ދޭ އެއްބަސްވުމަކަށް މި ޓާމްސްއަކަށް މި އެއްބަސްވާން މި ޖެހެނީ. އެހެކަމަކު ޔޫނިއަންސްއަށް އައިމަ އެކި ގޮތްގޮތުން އެބަ ނިގޯޝިއޭޓް ކުރެވެޔޭ ޕަވާގެ މައްޗަށް. އެ ނެޗުރަލީ މިސާލަކަށް ޔޫނިއަންއަށް އައިސް ޔޫނިއަން ރެޖިސްޓަރ ވެގެން ވާ ކަމެއް ނޫން. އެކަމަކު އެ ޕަވަރފުލް ވީ. ޔޫނިއަން އިޓްސެލްފްއަކީ ވަރަށް ވީކް އެއްޗެއް އަސްލު ރާއްޖޭގަ ދޯ. ވީކް ވަނީ އަނެއް އެ އާބާދީ ނެތީމެ، އެ މައިންޑްސެޓް ނެތީމެ، ނޫން، މިސާލަކަށް މަސައްކަތް ކުރާ މީހުން ވެސް ވާހަކައެކޭ ޔޫނިއަން އެސޯސިއޭޓް ވުމާ އެއަކަށް އެ ކަލްޗާ ވާހަކައެކޭ. އެ ވިސްނުން، އެ މައިންޑްސެޓް ވިސްނުން ނެތި. އެ އަސްލުގަ އަނެއް މި ސިޔާސަތުތައް ބައްޓަންވެފަވެސް އެއްގޮތުންނާ އަނެއް މި އެ ޕަވަރ އިންސްޓިޓިއުޝަންސްތަކުން އެ ދެ މީހުން ވިޔަސް އިންސްޓިޓިއުޝަންސް ވިޔަސް އެ ބްރެއިން ވޮޝް ކުރާ ގޮތުން. ދޯ މަސައްކަތްތެރި މިސާލަކަށް މިބުނީ އެ ގެނެސްދެނީ އެހެން ޑައިމެންޝަނަކުންނޭ. ސިޔާސަތުތަކާ މަސައްކަތްތެރިންނާ ވަރަށް ބޮޑަށް ދުރުކޮށްފަ ފޭކޮށްފައޭ މި ތިބެނީ. ދެން ހަމަ އެއާއެކު މިސާލަކަށް ރާއްޖޭގަ ވެއްޖިއްޔާ މިސާލަކަށް ވަރަށް މި ރީޖަން މި ހުންނަނީ ވަރަށް ޗީޕް ލޭބަ އަސްލު ދޯ. ދެން އެއާ ކޮމްޕީޓް މި ކުރަން ޖެހެނީ ދިވެހިން. ކުރާއިރު ދިވެހިންގެ އަނެއް ލިވިން ސްޓޭންޑަޑް ނޫނީ އެ މީހުންގެ އަނެއް މި ހަރަދަކީ ވަރަށް ބޮޑު ހަރަދުތަކެއް. އެހެންވީމަ މިސާލަކަށް މި ބިދޭސީ މި ސަރަހައްދުގެ މި ވަރަށް ގިނަ ލޭބަ ހުންނަ ގައުމުތަކުގެ ވަރަށް ގިނަ އަދަދަކަށް ބިދޭސީން ވަރަށް ކުޑަ މުސާރަ ކުރި ދިވެހި މީހާއަކަށް އެ ގޮތަކަށް އެފޯޑެއް ނުކުރެވޭނެ ކަންނޭނގެ ދޯ އަސްލު. އަނެއް މި އަނެއް ކީކޭ ބުނާނީ އެ ކުޑަ މުސާރައަކަށް، ވަރަށް ކުޑަ މުސާރައަކަށް އުޅޭކަށެއް. އޭނާގެ ދިރިއުޅުމަށް ފޫބެއްދޭ ވަރުގެ މުސާރަ ލިބެން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ މީގެ ވަރަށް ބޮޑު ބެރިއަރެއް އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ދޭތެރޭގަ މި އިންނަނީ. އަހަރު މި ދުރުން ބަލާލާއިރު ހީވަނީ ކިހިނެއްބާ ވިސްނޭ އެހެން. މިހާރު އަސްލުގަ އަނެއް މި ހާއްސަކޮށް މިނިމަމް ވޭޖް ގެނައި އިރުގަ އަނެއް މި ބިދޭސީ މަސައްކަތްތެރި މި ޑިފްރެންސްގެ އަދި ފަރަގު ބޮޑުވި ގޮތް މި ކިޔާދޭ. މިސާލަކަށް މިނިމަމް ވޭޖް އައިރުގަ ބިދޭސީ މަސައްކަތްތެރި މިނިމަމް ވޭޖުން އަނެ މި އެކަހެ ބާކީ ކުރީ. ބާކީ ކުރީމަ ފުރުސަތެއް މި ހުޅުވާލެވެނީ ޗީޕް ލޭބާއަށް. ދެން އެ އަންރެގިއުލޭޓެޑް ރާއްޖޭގަ މައިގްރަންޓް ވޯކަރސް މިސާލަކަށް އެންމެ ފަހުން ވަޒީފާ ބެހޭ ގާނޫނަށް ގެނައި ބަދަލު ތެރެއިން ވެސް ފަހި މިކޮށްދެނީ އަނެ މައިކްރޯ އިކޮނޮމީސް އަށް ނޫނީ އެސްއެމްއީސް ތަކަށް އަނެ މި ފީއަކާ ނުލާ މައިގްރަންޓްސް އަދިވެސް އެކަލަ ލެވީތަކެކޭ މި ދެވެނީ، އެކަލަ ފަސޭހަތަކެކޭ އިތުރަށް ގެނެވެނު މަގު. އެކަމް ގެނެއްސަ ކޮންޓްރޯލް ނިޒާމެއް ނެތޭ. އެހެންވީމަ އަސްލު އަނެ ރާއްޖޭގެ އިންފޯމަލް ސެކްޓަރ އަނެ ސްޓެޓިސްޓިކްސް ވެސް އެބަ ދައްކާ އަސްލު ކޮވިޑަށް ފަހު މިއައި މުއްދަތުގެ ގާތްގަނޑަކަށް މިނިމަމް ވޭޖް ތަންފީޒު ކުރި ހިސާބާ އެއްކޮށް އަނެ އެއަށް ފަހު އިންފޯމަލް ސެކްޓަރ ނުވަތަ އިންފޯމަލައިޒޭޝަން އޮފް ޖޮބްސް އަނެ ބޮޑުވެއްޖެޔޭ. އޭގެ މާނައަކީ އަސްލުގަ އިނީކުއަލިޓީ ގެޕްސް ވެސް ބޮޑުވާނެ. އޭނެ ޑީސަންޓް ވަރކިން ޖޮބްސް ދިވެހިންނަށް ވެސް މުޅި އިކޮނޮމީގަ ވެސް އިންފޯމަލް ޖޮބްސް ގިނަވަނީ. އެ ފޯމަލް، މިހާރު އިންފޯމަލް ފޯމަލް މި މާނަ މި ކުރަނީ ފޯމަލް ޖޮބެއްގަ އުޅެންޏާ އޭނަ ލިބޭ އިތުރު ސޯޝަލް ޕްރޮޓެކްޝަންސް ތަކާ ބައިވަރު ކަންކަން ހަރުދަނާ ވާނެ، ވަޒީފާ ބެހޭ ގާނޫނު ތަންފީޒު ވުމުގެ ވެސް އަދި އިންފޯމަލް ސެކްޓަރ ވުރެ ރަނގަޅު ވާނެޔޭ. އެންމެ ފުރިހަމައެއް ނޫން، އެހެން ނަމަވެސް ރަނގަޅު. އެހެން އިންފޯމަލައިޒޭޝަން މި ބޮޑުވެއްޖެ. އެހެންމަ މިހާރު އެކަލަ އެ ކޮންމެ ގޮތެއް ވިޔަސް ތިވި ފާހަގަ ކުރިހެން އަނެ ދިވެއްސަކު ލޯ މި އަހަރުމެންގެ އަސާސީ ބޭނުންތައް ނުފުދޭ ވަރަކަށް އެ ވަޒީފާއެއް އުޅޭކަށް ބޭނުން. އެކަމް މިހާރު މިދަނީ މަޖުބޫރީ ހާލަތަށް އަސްލު. ކޮންމެ ޖޮބެއް ވެސް އަދާ ކުރަން ޖެހޭ ހާލަތަށް އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ދަނީ. އެއީ ކީއްވެގެން؟ އެއީ އަސްލުގަ އަނެ މި ދެކޮޅު ނުޖެހެންޏާ، އަސާސީ ބޭނުންތައް ދެކޮޅު ނުޖެހެންޏާ ކޮންމެސް މަސައްކަތެއް ކުރަންށެއްނު ޖެހޭނީ. އެ މަޖުބޫރީ ހާލަތެއްތާ ދަނީ. އެހެންމަ އެ މަޖުބޫރީ ހާލަތުގަ ހުރެފަ ދެން އަދި ޔޫނިއަނައިޒްވާ މަސައްކަތް ކުރާއިރު ނުވަތަ ކަލެކްޓިވައިޒްވާ މަސައްކަތް ކުރާއިރު އިންޑިވިޖުއަލް މީހާ ޕުލްކޮށްފަ މި އަނެ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން އަދި ސަރުކާރުގެ ފަރާތްތައް ވިޔަސް އަނެ ވެރިން ވިޔަސް މި ބުނަން އަނެ ބިރު މި ދައްކަނީ ވަޒީފާއިން ކަނޑާލާނެމޭ، މިވެނި ކަމެއް ކުރާނެމޭ، މިވެނި ވަރަކަށް ޑިއުޓީ ކުރަން ޖައްސާނެމޭ، މިވެނި ގޮތަކަށް ނައިޓް ޑިއުޓީއެއް ކުރަން ޖެހޭނީ، މިވެނި އޮފެއް ނުދޭނަމޭ. މިހާރު މިސާލަކަށް މިހާލަ ބިރު ދެއްކީމަ އޭނަ ވެއްޓޭނެ ދޯ ސައިކޮލޮޖިކަލް ޓްރެޕަކަށް އޭނަ. އެހެންވީމަ އެ ބިރު ތެރޭގަ އައިސް ދެން އަނެއްކާ ކޮމިއުނިޓީއެއް ގޮތަށް ބަލާފިޔަސް މިހާ މުޖުތަމައެއް ގޮތަށް ބަލާފިޔަސް ތަންކޮޅެއް މިސާލަކަށް އަހަރުތަކެއް ކުރީގަ އަހަރުމެންނަކީ ވަރަށް ކަލެކްޓިވް ވިސްނުން ވިސްނާ ބައެކޭ އަސްލުގަ. ކީއްވެ ތިހެން ތި ވިދާޅުވީ؟ މިހެން މި ބުނަނީ. މިހާރު އޭރުގަ ވެއްޖެއްޔާ އަޅުގަނޑުމެން ކޮމިއުނިޓީސް އެއްކޮށްނުންތޯ ކަންކަން ކުރަނީ. މިސާލަކަށް ރަށެއް ވިޔަސް އަނެ މި އެންމެ މިސާލަކީ މިސާލަކަށް ގެ ޔެސް މާ އިންޑިވިޖުއަލިޒަމް މާ ބޮޑޭ މިހާރު. Like what's in this for me rather than asking what's in this for us all. ދޯ ކެން ވީ އަހަރުމެން އެންމެން އެއްކޮށް އަސްލު ހަގީގަތުގަ އަނެ ކޮމިއުނިޓީއެއް ގޮތުގަ އަސްލު މި ކިހިނެއް ހޭ ތަރައްގީ ވާނީ ނޫނީޔާމު އަހަރެންގެ އިންޓްރެސްޓް ޕްރޮޓެކްޓް ކުރާނެ. ކޮބާ އަހަރެންގެ އިންޓްރެސްޓަކީ އަސްލުގަ؟ ދެން ވަރަށް ބޮޑަށް ފަހުން އައިސް ކޮންމެސް ވަރަކަށް ސިޔާސަތު ތެރެއިން އެކި ޕޮލިޓިކަލް ޕާޓީސް ތަކުގެ ތެރެއިން މުޅި އެ މީހާގެ ޖީބަށް ލެވޭ ވަރެކޭ އެ ވަރަކީ ދޯ. އޭތި ވަރަށް ބޮޑަށް ޕްރޮމޯޓް ވީ ދެން. އެހެންވީމަ ތާ ވަރަށް ބޮޑަށް އޭގެ ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް މިސާލަކަށް ދެން އެ ޕޮލިޓިކަލް ޕާޓީސް ތަކާ އެއްކޮށް ހަމަ ކުރިއަށް ދެވޭނީ. އޭތި ޑިނައި ނުކުރެވޭނެ. އެހެން ނަމަވެސް ވާހަކައަކީ އެއަށް މި އަންނަ ނެގެޓިވް އަނެކެއްޗެއް ކަމެއް ކުރަނީ އެއާ އެއްކޮށޭ މި ކަލްޗަރ މި. އެއީ ހަމައެކަނި ސޮލިއުޝަންއަކީ ދޯ. އެއީ ހަމައެކަނި ސޮލިއުޝަންއެއް ގޮތުގަ އަހަރުމެންނަށް މި ދައްކާ ދެނީ އަސްލުގަ. ކޮންމެސް މީހެއްގެ އަނެ ދައްކާ މަގެކޭ ނުވަތަ އޭނަ ބުނާ ގޮތަކަށް ވިޔަ. މިސާލަކަށް ލާސްޓް މިދިޔަ ދެ ދައުރަށް ވިސްނާފިއްޔާމުން ޕޮލިޓިކަލް ޕާޓީގެ މެމްބަރޝިޕްސް އިތުރުވި ގޮތާ ބަދަލުވި ގޮތަށް ބަލާފިއްޔާ ވެސް ބަދަލުވީ ހަމަ އަނެ މި ސަރުކާރާ ކޮޅަށް ހަމަ ބަދަލުވީ. އެންމެން ގޮސް ހަމަ ވަޒީފާތަކަށް، އެހެންމަ ވަޒީފާއާ އެބަ ގުޅޭތާ އަނެ މި އަނެ ވެރިކަމާ ވެސް ބާރާ ވެސް. އެހެންމަ އެ ކޮންވީނިއަންސަށް އަސްލު ބިކޮސް އޭނަ ވެސް އެދަނީ އޭނަގެ، ބަޓް އޭނައަށް ނެތީ ރާއްޖޭގަ އެނޫން އެހެން އަނެ މި މޮޑެލްއެއް ފެނިފަ. އަނެ މި އެ ކިޔާދިނަސް ތަސައްވުރެއް ނުކުރެވޭނެއްނު. އަނެ ނުފެންނަ އިހުސާސް ނުކުރެވޭ ކަމެއް ކިހިނެއް އަނެ މި އެ ތަސައްވުރުކޮށްގެން އެމަގުން ހިނގާނީ؟ މީ ކުޑަ މިސާލަކަށް މި އަނެ ރަނގަޅު އެއްޗެއް ކަންނޭނގެ. މިސާލަކަށް އަނެ މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ މިސާލަކަށް ފޯމް ވަން ފޯ އެގްޒާމްޕަލް. މިސާލަކަށް އެރަށުގެ ވާހަކައަކީ އެރަށު ކަލްޗަރ ތެރެއިން ވަރަށް ބޮޑަށް މި ފެންނަނީ ޓޫރިޒަމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޕުޝް ކުރާތަން ދޯ، އަސްލު މި ކޮމިއުނިޓީ ޕުޝް ކުރާތަން. އޭރު މިޖެކޭ ފަރުދީ ފެންވަރެއްގެ އޭނަޔަށް އިޤްތިޞާދު އުފެއްދުމަށް އޭނަ އަމިއްލަޔަށް ކޮންމެ އަމިއްލަ މަސައްކަތް ކޮށްގެން ވަޒީފާ ޖޮބެއް ކީ އެންޑީގެ ވަޒީފާއެއްގެ ހުރުމެއް ނޫން. ދެން އަމިއްލަ އާމްދަނީ ހޯދަ މަސައްކަތް ކޮށްގެން އެ ހުރުމުގެ ސަބަބުން ޖޮބެއްތަ. އެހެންވީމަ އެ ޑައިރެކްޝަން ސެޓް ކުރުމުގަ އަހަރުންގެ މި ސިޔާސީ މީހުންނާ މި ވާހަކަ ވެރިންގެ ފަރާތުންނާ އަދި މުޖްތަމައު ތެރެއިން ވެސް އެ ޑައިރެކްޝަން ދެއްކެނީ. މިސާލަކަށް ރާއްޖޭގެ ރަށްތަކަކީ ވަރަށް ހަމަ ގުދުރަތީ ގޮތުން ވަރަށް ރީތި ރަށްތަކެއް. މިސާލަކަށް ދަންނަވާ ކަމަށް ވާނަމަ ދާދި ފަހުން އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދެއްކި ރާއްޖޭގެ މި ހަމަ ޓޮޕް ލެވަލްގެ އެކޮނޮމިސްޓަކާ. އޭނަ ބުނީ މިހުން ހާ ރީތި ރަށްތައް އެ ކީއްވެ ވިޔަފާރި ގޮތަށް އަހަރުން ބޭނުން ނުކުރެވެނީ؟ އެހެންވެ ސިޔާސަތު ކަނޑައަޅާ ފަރާތްތަކުގެ އެ ކެރުން ފޯރިންދަރަކަށް ނެތިގެން މިހެން މި ވަނީ އަސްލު. އެއްނު. އަނެއްކޮޅަސް މިސާލަކަށް، މިސާލު ނަގާނީ އަނެއް ނޯޑިކް ގައުމުތަކުން. ނޯޑިކް ގައުމުތަކާ އޮސްޓްރިއާއާ. ސޯ، މި ގައުމުތަކަކީ ދުނިޔޭގަ ގަވަމަންޓް ޕަރފޯމަންސް އިންޑެކްސްތަކުން އެންމެ މަތީގަ، އެންމެ ލޯ ކަރަޕްޝަން. ކޮބާ ސަބަބަކީ؟ އެ ހަމަ ވެރިން ރަނގަޅީތަ؟ ނޫނީ ގާނޫނުތައް ސްޓްރަކްޗަރަލީ ރަނގަޅީތަ؟ ކަލްޗަރ އެހެން އޮތީ. ކަލްޗަރ ޝިފްޓް ވީ ޔޫނިއަންތައް ވަރަށް ބޮޑު ރޯލެއް އަދާކޮށްގެން. ދުނިޔޭގަ އަނެއް އެންމެ ޔޫނިއަން ޑެންސިޓީ ހައި ގައުމުތައް، މިހާރުވެސް ހައި ގައުމުތައް. އޮސްޓްރިއާގެ ޔޫނިއަން ޑެންސިޓީ ހައި، މިހާރު ކުރިޔާ ބަލާފަ ހައިއެއް ނޫން. އެހެން ނަމަވެސް ނޯޑިކް ގައުމުތަކަށް almost 70% are unionized in the public sector even. އެހެންވެ ވާގޮތީ ކަލެކްޓިވް ބާގެނިން އެގްރީމަންޓްސްތަކުންގެ ތެރެއިންނޭ އެއްކަލަ 4 އަވަރ ވަރކް ވީކް މި އަނެއް 4 އަވަރ އަނެއް ވަރކް ޑޭ މި އަންނަނީ. ސޯ، އަހަރުމެން ކިހިނެއް އޭތި ހިޔާލު ކުރާނެ؟ މި ތަދެފަ ނޫހަކުން އަދި ފެނުނަސް އެއްޗެއް ހޯދައެއް ނުވެ ގަނެވޭ، ނުވެ ލިބޭ. ކަލެކްޓިވް ޕަވަރ. އެ ކަލެކްޓިވް ޕަވަރއެއް ނެތި. ސޯ، އެމީހުން އެއްޗެއް ނެގޯޝިއޭޓް ކުރީ އޯވަރ ޓައިމް. އަހަރުމެން ވެސް އަސްލު ބޭނުންވަނީ ލިވިން ވޭޖެކޭ. ލިވިން ވޭޖަކުން އިޖްތިމާއީ ގޮތުން މިހިރަ ބަލިމަޑުކަންތަކަށް ވެސް ޓެކަލް ކުރެވޭނީ. މިސާލަކަށް ސިއްހީ ގޮތުން މުޖުތަމައު ބަލިމަޑުކަމުން އަރައިގަނެވޭނީ ވެސް އަސްލުގަ ހަގީގަތުގަ އަނެއް މި ލިވިން ވޭޖަކާ ހަމައިންނޭ އަސްލުގަ. އެހެން ނޫނިއްޔާމުން ހަމަ އަނެއް މި މިހާރު ގައުމުގެ އާބާދީ މިދަނީ އެލްޑަރލީ ޕޮޕިއުލޭޝަނަކާ ދިމާ. ދެން ހަމަ ބަލި މީހުންތަކަކާ ދައުލަތަށް އަންނަ ބުރަޔާ ހުރިހާ ކަމެއް ބޮޑުވާނީ. އެހެންވީމަ މި އަންނަ ހުރިހާ ކަމެއްގެ ތެރެއިން ނުކުންނަ އިޖްތިމާއީ މިސާލަކަށް ހުރި ހެނިހެން މައްސަލަތައް، ކުށުގެ ވެއްޓާ މި ހުރިހާ ކަމެއް މި ގުޅި ލާމެހެނީ އަސްލުގަ އެ މަސައްކަތް ކުރާ ފަރާތާ އޭނަގެ އާއިލާގެ އިގްތިސޯދީ ހާލަތާ، އޭނަގެ އިގްތިސޯދީ އިޖްތިމާއީ ހާލަތާ. އެހެންވީމަ އެ ހިސާބަށް ދުމަށްޓަކާ ވެސް މިބުނީ އެ ގައުމުތަކުގެ އެކަން އައިސް މެކޭނިޒަމްގެ ތެރޭގަ ރަނގަޅުވެފަ ހުރި ސޯޝަލް ޕާޓްނަރޝިޕެއް އޮންނާތީ. އެކަމް އެ ހިސާބަށް ދިއުމަށްޓަކާ އެމީހުން ކަޑަތު ކުރި މަގު އަދި އަހަރުމެން ހަމަ ކަޑަތު ކުރަން ޖެހޭނެއް ނޫން. އެ މަގަކީ ހަމަ މިޔާ މި ޑިސްޕިއުޓްސްތަކާ، މި ޕްރޮޓެސްޓްތަކާ. މިހާރު އެ ގައުމުތަކުގެ ހިސްޓޮރިކަލީ ބަލައިފިއްޔާމު އެމީހުން ވެސް ހަމަ ނުކުމެ ހަމަ އެ ކޮންފްރަންޓް ކުރާނީ ޕަވަރސްތަކާ ނޫން. ޕަވަރސްތަކާ ކޮންފްރަންޓް ކުރާއިރުގަ ހަމަ އިންޓިމިޑޭޝަންސް އަންނާނެ ދޯ، ރެލީސްތަކަށް އޮބްސްޓްރަކްޝަންސް އަންނާނެ. އެކަމް އެ ހިސާބުން ކޮންސިސްޓެންޓްލީ ކުރެވުނު މަސައްކަތްތަކުން އެމީހުން ބިލްޑް ކުރި ސްޓްރަކްޗަރއާ ފްރޭމްވަރކް، އެކައުންޓެބިލިޓީ. އެހެމަ އަހަރުމެން އުއްމީދު މި ކުރަނީ ކަރަޕްޝަނާ ބެހޭ ގާނޫނެއް ހެދީ ނޫނީ ގަވަމަންޓް ޕަރފޯމަންސާ ބެހޭ ގާނޫނެއް ހެދީމަ އޮޓޮމެޓިކަލީ އެ ސިސްޓަމް އެބްޒޯބް ކުރާނެޔޭ. އެހެނަސް އަސްލަކު ނުވާނެ، މަސައްކަތްތެރި މިސާލަކަށް ސިއްހީ ނިޒާމުގަ ތިބި މަސައްކަތްތެރިން ނުކުމެ ސިއްހީ ނިޒާމް ރަނގަޅު ކުރަން އަޑު ނޫފުލަންޏާކާއެއް ނުވަތަ އުފުލުމުގެ ބާރު ނެތިއްޔާ. މިހާރު ބާރު ނެތީ. މާ ޓެކްނިކަލް މީހުންގެ ނެތް ޑިސިޝަން މޭކިންގ ބާރެއް ނެތީމަ، ދެން އޮންނާނެ އެތާގަ ކަރަޕްޝަން. އެތަން އެ މަގު ބޭނުން ކުރާނީ އެކްސްޓްރެކްޓް ކުރަން، ރިސޯސް އެކްސްޓްރެކްޓް ކުރަން. މިސްނާގެ ނަޒަރުގަ މިހާރު ކިހިނެއްތޯ ޔޫނިއަންތައް އަނެއް ޕަވަފުލް ތަނަކަށް ހެދޭނީ ކިހިނެއްތޯ؟ ޕަވަފުލް ތަނަކަށް ހަދަން އަސްލު މަސައްކަތްތެރިންގެ ވިސްނުން ބަދަލު ކުރަން މި ޖެހެނީ. ދެން މިހާރު ސާނެ މި އިންސްޓިޓިއުޝަނަލް ފްރޭމްވަރކްސްތައް އަނެއް މި ގެނެވުން މުހިއްމު. މިސާލަކަށް ގަވަނަންސް ސްޓްރަކްޗަރސްތަކާ، އިންޑަސްޓްރިއަލް ރިލޭޝަންސް އެކްޓްގެ ދަށުން އަންނަން ޖެހޭ މިސާލަކަށް ފްރޭމްވަރކްސްތަކާ ކަންކަން އައުން މުހިއްމު. އެހެން ނަމަވެސް އެއާ އެއްކޮން ޕެރަލަލީ އަހަރުމެން އެބަ ޖެހޭ ވަރަށް ފުންކޮށް އަނެއް މި އަހަރުމެން މަސައްކަތުގެ މާހައުލު ތެރޭ ވަށާ ހިނގާ ކަންތައްތަކާ އަދި އޭގެ ބޭރުން ހިނގާ ބައިވަރު ކަންކަމާ އެ ގުޅޭ ގޮތް ވިސްނަން. މިސާލަކަށް ހައުސިން ޕޮލިސީއާ އަހަރުމެންނާ ގުޅެނީ ކިހާ ވަރަކަށްހޭ؟ އެހެމަ އެކަންކަމާ އެބަ ޖެހެޔޭ އަނެއް މި ނުކުމެ އެއީ އަނެއް މި ބަސް ބުނަން ފަށަން. އަނެއް އަހަރެމެން މިހާރު އެންމެ ބޮޑަށް ސިއްހީ މަސައްކަތްތެރިންނާ ވެސް ކުރާ އެންމެ ބޮޑު އެއް ސުވާލަކީ، މިތާގަ ތި ދައްކާ ހުރިހާ މައްސަލަތަކެއްގެ ވާހަކަ ތި ދައްކާ އިރުގަ، މިތަނަށް އައިސް ފަރުވާ ހޯދަން އަންނަން ހުރި ތަނަކީ ވެސް މިތަނެއް. އެހެންވީމަ، ވައި ނޮޓް ހޭ މިތަން ރަނގަޅުކުރަން މަސައްކަތް ކުރަން؟ އެއީ އެންމެ ބޮޑު ސަބަބެއް އަސްލު އެތަން ރަނގަޅުކުރަން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭ. އެހެމަ ސިއްހީ މިސާލަކަށް ސޭފް ސްޓާފިން ރޭޝިއޯސް ނުވަތަ އަނެއް ހޮސްޕިޓަލަކަށް ބޭނުންވާ މިންވަރަށް، އެކަށީގެންވާ މިންވަރަށް ޕޭޝަންޓް ޓު ސްޓާފް ރޭޝިއޯސް ނެތީމަ، ކޮމްޕްރޮމައިޒް ވަނީ ސިއްހީ މަސައްކަތްތެރިޔާޔާ އަދި ބަލި ފަރާތާ، ބަލި މީހާ. އޭގެ މާނައަކީ at the end of the day ބަލި މީހާ ވެދާނެ އަހަރެން ވެސް، އަހަރެންގެ އާއިލާ މީހަކު، ރައްޓެހި، އަހަރެން އެންމެ ލޯބިވާ މީހާ ވެސް. އެހެންވީމަ އެ މުޅި ނިޒާމް ރަނގަޅު ކުރަން ކަލެކްޓިވްލީ އަހަރެމެން އަސްލު ނުކުންނަން ޖެހޭނެ. އެކަމަކު އޭގެ އޮބްސްޓަކަލްސްތަކަކީ މި ވަގުތު އަހަރުމެންގެ ވިސްނުމުގަ ހުރި އެކަލަ އިންޑިވިޖުއަލިޒަމްގެ ޓްރެއިޓްސްތައް ވަރަށް ބޮޑު. ހަމަ އެއީ ވަން އަހަރެންނަށް މި މަސައްކަތުގަ އަނެއް ދިމާވި އަނެއް މި މަސައްކަތް ކުރުމުގެ ތެރޭގަ މި ކަމުގަ ހިޔާލާ ފިކުރު ހިންގަމުން ގޮއްސަ މިހާރު އަނެއް މި ޖުމްލަކޮށް ބުނަންޏާ ވަން ހުރި. އެހެން ނަމަވެސް ނުކުރެވޭނެ ކަމެއް ނޫން. އެ ކުރަންޖެހޭނެ ވަރަށް ކޮންސިސްޓެންޓް އެފަރޓެއް، ސްޓްރަކްޗަރޑް އެފަރޓެއް. މިހާރު މި ނަޒީމް ވަރަށް ފާހަގަ ކުރޭ ލިވިން ވޭޖް. ދެން މަވެސް ވަރަށް ވާހަކަ ދައްކާ ހިތްވާ ކަމެއް މި ލިވިން ވޭޖާ މިނިމަމް ވޭޖާ މި ވަރަށް ތަފާތު މޮޑެލްއެއްގަ. އެކަމް ހިތަށް އަރާ އެއްޗަކީ ރާއްޖޭގެ އިގްތިސޯދުގެ އެބަހުރިބާ އެ ވަރު މިސާލަކަށް އިންޑަސްޓްރީތަކުގަ ލިވިން ވޭޖެއް ދޭ. މިސާލަކަށް އެބަހުރި ބާއޭ. ދެން ވަރަށް އަންނާނެ ކަންނޭނގެ އެކޮޅުން ވަޒީފާ ދޭ ޔޫނިއަންތަކުން ވެސް ކުރާ ޝަކުވާއެއް ކަންނޭނގެ އެއީ ހުންނާނެ ބާއޭ ލިވިން ވޭޖެއް ދޭ. ކިހިނެއްބާއޭ ރާއްޖޭގެ ލިވިން ވޭޖެއް ކަނޑައަޅާނީ؟ އެއީ ހިތަށް އަރާ އެއްޗެއް. ދެން ތިސާ ނައިފް ކުރި ކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ ކުރީގަ އައި ވޯސް ކުޑަކޮށް ޖެހިލުންވޭ ތި ކަހަލަ މާލުގެ ވާހަކަ ދައްކަން. އެހެންނަމަވެސް މިސާލަކަށް ލިވިން ވޭޖެއް މީހަކަށް، އިންސާނެއްގެ އަސާސީ ބޭނުންތައް ފުއްދައިގެން ނޫޅެވޭ ވަރުގެ މުސާރައެއް ނުދެވޭ މީހަކަށް، މީހަކު ވަޒީފާގަ ގެންގުޅުމުގެ ހައްގު އޮތްތޯ ސުވާލެއް އަސްލުގަ. މާލޭގެ ލިވިން ވޭޖަކީ ކިހާ ވަރެއް؟ މާލޭގެ ލިވިން ވޭޖް އަރާނެ ވަރަށް ބޮޑަށް އަސްލު. ކިހާ ވަރެއް؟ މި މީހަކަށް މިސާލަކަށް މިހާރު މިނިމަމް ވޭޖް ކަލްކިއުލޭޓް ކުރިއިރުގަ، މި މިނިމަމް ވޭޖް މި ކަލްކިއުލޭޓް މި ކުރަނީ ދެން ބައިވަރު އެނޯމަލީސް ހުންނަ ހުރި ޑާޓާގަ. މިސާލަކަށް މި އޭރުގަ ބަލައިފިޔާމުން ކޮންމެ ގޭބިސީއެއްގަ މަސައްކަތު ދެ މީހަކު މަސައްކަތް ކުރާ، ކޮށްފަ އެ ދެ މީހުން ހަރަދު ކުރަން މި ތިބެނީ އިތުރު، ޖުމްލަ ފަސް މީހުން ކަމަށް ބަލައިގެން މިނިމަމް ވޭޖް މި ކަނޑައެޅީ. އެހެންވީމަ މާލޭގަ ވެއްޖެއްޔާމުން މި ހައުސިން ކޮސްޓް އަރާނެ ފުދޭ ވަރަކަށް ބޮޑު. މިސާލަކަށް ދެ ރޫމް އެޕާޓްމަންޓް ވެސް 20,000 މައްޗަށް ލިބެނީ. އެހެންވީމަ 40، 60 އަކަށް ހާސްގެ ރޭންޖްގަ އެ އަރާނެ އެ ލިވިން ވޭޖަކަށް. އެކަމް ކިހިނެއް މީހަކަށް އެ ދޭނީ އިންޑަސްޓްރީއަކަށް؟ އެއީ ހިތަށް އަރާ އެއްޗެއް. އެހެންވީމަ މާލޭގަ ވެއްޖެއްޔާމަ ޓެކްލް ކުރަން ޖެހޭ އެހެން ކަންކަން އެބަހުއްޓެއްނު. މިސާލަކަށް ހައުސިން، މި އެފޯޑަބަލް ހައުސިން. އެންޑް ދެން މާލެ ކްރައިސިސްއަކަށް ދިޔަ ސަބަބު އެހެން ސަބަބެއް ނޫން އަސްލުގަ. ކީއްވެ މާލެ ކްރައިސިސްއަކަށް ދިޔައީ އަރައި ނުގަނެވޭ ވަރުގެ؟ އެ ޑީސެންޓްރަލައިޒް ރަނގަޅަށް ނުކުރެވުނީމަ، ޑައިވަސިފައި ނުކުރެވުނީމަ. އެހެންވީމަ ކްރައިސިސް އެއީ ރާއްޖެ އެކަނި އިންނަ ކްރައިސިސްއެއް ނޫންތަ؟ މިސާލަކަށް ކޮންމެ ގައުމެއްގެ ކެޕިޓަލް ސިޓީއަށް ހަމަ އެ ކްރައިސިސް އެކި ގައުމެއްގެ ނިސްބަތަށް. އެޓްލީސްޓް އެކަމަކު ދެ މީހަކު މިސާލަކަށް މަސައްކަތް ކޮށްގެން އެހާވަރު ގޭބިސީއަކަށް އާން ކުރެވުން ނޫނިއްޔާމު ގޭބިސީއަކަށް އާން ކުރެވޭނެ ދެން އޯލްޓަނޭޓިވް މިސާލަކަށް ޕާތްވޭސްތަކެއް ކްރިއޭޓް ކުރުން. އެ ހުރިހާ ކަމެއްގެ ތެރެއިން ދެން ހައުސިން އިޝޫ އެޑްރެސް ކުރަން ޖެހޭ އަސްލުގަ. އެ އެޑްރެސް ނުކޮށެއް. ދެން މިސާލަކަށް ދެން ހައުސިންއާ އެއްކޮށް ނުދައްކާ ވާހަކައެއް އަސްލު އެކްސެސިބިލިޓީ ޓު ހެލްތް ކެއާ ވަރަށް ދަށް ރާއްޖޭގަ. އެއީވެސް ބޭސިކް ހަމަ ފަންޑަމެންޓަލް ރައިޓް. އެންޑް ދެން މި އެކްސެސިބިލިޓީ ދަށްވާ އެއް ސަބަބު ހެލްތް ކެއާ ކޮސްޓް ހަމަ އިންތިހާއަށް އެބަ ބޮޑުވޭ އެބަ. އެހެންވީމަ އެ ބޮޑުވުން ބޮޑުވުމާ އެއްކޮށް ހަމަ ގޭބިސީގެ ހަރަދަށް ބަލައިފިއްޔާމު ފުދޭ ވޭޖް ބިލްގެ ވަރަށް ބޮޑު އެއްޗެއް ދާނެ މިކަހަލަ ބޭސިކް. މިސާލަކަށް އެޑިއުކޭޝަން ފްރީ ވިޔަސް ގޭބިސީއަކުން އަސްލު އެޑިއުކޭޝަނަށް ކުރާ ހަރަދު ވެސް ފުދޭ ވަރަކަށް ބޮޑުވާނެ އަސްލު ހަގީގަތުގަ. އެހެންވީމަ މިހާރު މި ރާއްޖޭގެ ވާހަކައިގެ ވަރަށް ފަންޑަމެންޓަލްކޮށް ދިމާވާ މައްސަލައެއް މީ. މިސާލަކަށް ހައްގުތަކުގެ ވާހަކަ ދައްކާ، ވަޒީފާތަކުގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު މީ ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ ސިޔާސީ ފަރާތްތަކުން އޭނަ މިސާލަކަށް، އޭނަގެ، މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު މައްސަލަ އަޅުގަނޑާ މިސްބާ ހަމަ ކިތައް ވަރަކަށް ޚިޔާލު ތަފާތުވިޔަސް އިނގޭތޯ. އެކަމަކު އެ ޚިޔާލު ތަފާތު ވެސް ޕޮލިޓިކަލް ޕާޓީ ރެލީއެއްގަ އޭނަ ޕާޓިސިޕޭޓް ކޮށްފި، އޭނަ މިސާލަކަށް އޭނަ އަދާކުރާ ވަޒީފާ ސަރުކާރުން ހިފަރަ. ޖަލަށް ދޯ އޭނަ ޑިސްމިސް އެއް ދޯ މި އަންނަނީ. ވަރަށް ބޮޑަށް ވަނީ ދޯ އަސްލު. އެހެންވީމަ އެ ކިހިނެއް މިއާ އަހަރުން ކުރިމަތިލާނެ، ކިހިނެއް އަހަރުން މީގެން މިއެއް އޯވަކަމް ކޮށްފަ މިއަށް ހައްލެއް ހޯދާ. މީގެ ވަކި މި ސަރުކާރެއް، ކުރީ ސަރުކާރު ވަކި ސަރުކާރެއް ނޫނޭ. ހަމަ މި ފެނަކާގެ މީނަ މީހަކު މި ތަނަކަށް ދިޔާމަ އޭނަ ވަޒީފާ ވަކިކޮށްލާ. ވަރަށް ގިނަ ހަމަ ދާއިރާތަކުގެ ދިމާވޭ. މިސާލަކަށް އަމިއްލަ، ހަމައެކަނި ރެލީގެ ބައިވެރިވެގެން ނޫން، މިސާލަކަށް އަމިއްލަ މިހާރު ވަޒީފާގެ އުޅޭ ކަމުގަ ވާނަމަ އެމީހަކު ބޭނުން ކުރާ އަމިއްލަ ސޯޝަލް ހެންޑަލްސްތައް، މިސާލަކަށް އިންސްޓަގްރާމް، ފޭސްބުކް ކަހަލަ ތަންތަނަކީ އަސްލު ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތް ޕްރޮމޯޓް ކުރަން ޖެހޭ އެއްޗެއް ގޮތުގަ މި މަޖުބޫރު އޮންނަނީ، މަޖުބޫރު އެއްޗެއް ގޮތުގަ. ދެން އެކަމަކު އެއީ އޭނަގެ އަމިއްލަ ޕާސަނަލް ސްޕޭސް ނޫން ވާނީ އަސްލު ހަގީގަތަށް. އެހެން ނަމަވެސް އެކަހަލަ މަޖުބޫރީ ހާލަތަކަށް މިދަނީ. އެހެންވީމަ ޕްރޮޓެސްޓް ނޫނަސް މިސާލަކަށް ޝެއާ ކުރެވޭ އެއްޗެއްގެ ސަބަބުން ވެސް ހަމައެކަނި މިސާލަކަށް އެކި ލެވެލްތަކުގެ ސުވާލު ކުރުން އެބަ އާދޭ. ކޮންމެ ލެވެލްއެއްގެ ސުވާލު ކުރުމެއް އަޔަސް އެ އިންޓިމިޑޭޝަންއަކަށް ވާނެ. އެހެންވީމަ އެ ހުރިހާ ކަމަކަށް އަސްލު އޮތް ހައްލަކީ ހަމަ ޔޫނިއަން ނޫން ހައްލެއް ނުއެއް ފެނޭ. ދެން އެއްވެސް ތާކުން ދުނިޔޭގަ ނެތް އަސްލު. މި ބުނީ އެ މީހެއްގެ ހައްގުތައް މި ކުރިން ބުނިހެން އެއްކަލަ ޕަވާ ޑައިނަމިކްސްގެ އެ އީކުއަލް ފުޓިންއެއްގަ މި އާދެވެނީ އެއްކަލަ އަނެއް މި އެ މަސައްކަތްތެރިން ކަލެކްޓިވައިޒް ވެފަ we protect our interest އޭ. ދެން އެ ނޫން ގޮތަކަށް އިންޓްރެސްޓް ޕްރޮޓެކްޓެއް ނުވާނެ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެންމެ ވައްތަރަކަށް މި ހަމަ ޔޫނިއަނެއް ގޮތަކަށް 10 ވަރަކަށް އަހަރު މި އެމްޖޭއޭ ރަން ކުރި. ދެން އެ ޔޫނިއަނެކޭ ނުބުނާ، ބަޓް ސްޓިލް ހަމަ ހިލޭސާބަހަށް ކުރި މަސައްކަތް. އެ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑުމެންގެ އިންޓްރެސްޓް އެގޮތަށް ހުރީމަ ކުރަނީ. މިސާލަކަށް އޭގެ މެމްބަރުން އެންމެ ކުޑަމިނުން އެންމެ އެއަށް އެއްވެސް ވަރަކަށް ކޮންޓްރިބިއުޝަނެއް ދޭކަށް ބޭނުމެއް ނުވޭ، އޭގަ ވޮލަންޓިއާ ކޮށްގެން އޭނަގެ ހިމާޔަތް ހޯދުމަށް އެ އިންސްޓިޓިއުޝަން. ނާފި ވަރަށް ބޮޑަށް މިހާރު ދިމާވާ ގޮތް، އެމްޖޭއޭ ދިމާވާ ގޮތް ބުނެދެވޭނެ ކަންނޭނގެ. އެ މީހުންގެ ނެތްދޯ އެ އަސްލުގަ އޭގެ އެ ޕާޓިސިޕޭޓް ކޮށްގެން އެ ކޮންޓްރިބިއުޓް ކޮށްގެން ތިމަންނަގެ ހައްގެއް ހޯދުމުގެ ވިސްނުމެއް ނައިފް. މި އޭގެ ބާވަތަކީ އެއްކަލަ ކުރިން ޒިމްނާ ބުނި ކުރިން ފެށިއިރު ދެއްކި ވާހަކައެއް އަންނަ ގޮތަށް ކަލެކްޓިވް ވިސްނުން މަދީ. ބޭނުންވަނީ ކޮންމެ ބަޔަކުވެސް ތިމަންނައަށް ކޯޗެއްހޭ އޭގެން ލިބޭނީ. ތި ކަލޭމެން ޕްލަސް ވަރަށް އިމީޑިއެޓް ހައްލެއް ބޭނުންވަނީ. މިހާރު ހަމަ މިހާރު ރަނގަޅުވާ. އެކަމް މިހާރު މާދަމާ ރަނގަޅު ވާނީ މިހާރު ވަރަށް ކޮންސިސްޓެންޓްލީ ކުރެވޭ މަސައްކަތްތަކުން. އޭގެ މިސާލު އެއީ، އެހެންވީމަ ގައުމުތަކުގެ ހިސްޓްރީއަށް އަނބުރާ ދާންޖެހޭނެ. އެ ގައުމުތަކުގެ މިސާލަކަށް އެ ނިޒާމުތައް ވަރުގަދަވެގެން އައީ ކިހިނެއްތޯ؟ އެހެންވީމަ އެ ހިސްޓޮރިކަލީ އެ ޕީރިއަޑް އަހަރުމެން ގޯ ތުރޫ ނުކޮށެއް އެ ޕޮއިންޓަކަށް ރީޗެއް ނުވެވޭނެއްނު. އެހެންވީމަ އެއީ އަސްލުގެ ރާސްތާ އަސްލު ދަތުރު ކުރަންޖެހޭ. އެންޑް ދެން އަނެއް މި، ދެން ހިއުމަން ނޭޗާ އަސްލު އިންސާނީ ތޮބީއެއް އަސްލުގަ ކަންކަން އަވަސްވުން ބޭނުން. ރާއްޖޭގެ މިއްޗޭ ވަރަށް ބޮޑަށް މިސާލަކަށް ހަޅުތާލީ ބުންޏަސް އަހަރު ހަމަ ތުރުތުރު އަޅާގަނެ ދޯ ކުޑަކޮށް. އެހެންވީމަ ހަޅުތާލު މަސައްކަތް، އެކަމަ އޭނަގެ ހައްގެއްތާ މަސައްކަތް ނުކޮށް މަޑުކޮށް. އެއީ އަސްލުގަ ވަޒީފާގެ ގާނޫނުގަ މިސާލަކަށް ބުނަންޏާމު މިހާރު ރާއްޖޭގެ ވަޒީފާ ބެހޭ މާހައުލުގެ ސަލާމަތާ ރައްކާތެރިކަމުގެ ގާނޫނު އައުމުގެ ކުރިއަށް އެއީ ކޮންސްޓިޓިއުޝަނަލް ރައިޓެއް. އަދި އެއީ ކޮންސްޓިޓިއުޝަން އަނެއް މި ވެސް އެ ހައްގު ވަނީ އަނެއް ގެރެންޓީ ކޮށްދީފަ. އެކަމަ އޭގެ ފަހުންތާ އެމްޕްލޮއިމަންޓް އެކްޓް، އެމްޕްލޮއިމަންޓް އެކްޓްގައި އެބަ ބުނޭ އަނެއް އޭނަގެ މިސާލަކަށް ވަޒީފާގެ މާހައުލުގަ އިމިނެންޓް ތްރެޓެއް އޮތްޖެކަމުގަ ވާނެ އޭނަ ލިބެޔޭ މަސައްކަތް ނުކޮށް ހުރުމުގެ ހައްގު. އަސްލު ހަޅުތާލު މިތާ ހަމައެކަނި މާނަ މި ކުރަނީކީ މަގުމައްޗަށް ނުކުމެ ޑިސްޓްރަޕްޓް ކުރުމަކަށް ނޫން. މިތާ މާނަ މި ކުރަނީ އަހަރެންގެ ދޭ ލޭބަ އަހަރެން ދިނުން ހުއްޓާލުމަށް. އެއީ އަސްލު މަސައްކަތު ލިބޭ އެންމެ ބޮޑު ޕަވަރެއް. މިސާލަކަށް ޓެކްސީ ދާދިފަހުން ހިނގި އަނެއް ހާދިސާ އިނގޭތޯ. މި ޓެކްސީ ޑްރައިވަރުންގެ ވާހަކައަކީ އެމީހުންނާ ސަރުކާރުން ޓެކްސީ ލޭން ތައާރަފް ކުރަން އުޅޭތީ ހުޅުމާލޭގެ ކަންނޭނގެ ކޮންމެސް މި ސަރަހައްދުގަ ޓެކްސީ ޑްރައިވަރުންތަކެއް ހަރު ބްލޮކް ކުރި. ކުރީމަ އެ ވާހަކައަކީ އޭނަގެ ލައިސަންސާ އޭނަގެ މުޅި އަނެކެތި، އޭނަގެ މުޅި، އޭނަގެ ފެމިލީއެއް ބަލާ މީހެކޭ. އޭގެ ދެތިން ހަތަރު މީހުންނަށް އައެއްނުތޯ؟ ހުކުމް، މި ދައުވާ ކުރުން. ދައުވާ ކުރުން. މި ހުރިހާ އެއްޗެއް. އެހެންވީމަ، މި ވާހަކަ އެއީ އަސްލު ޓެކްޓިކްސް ހަމަ މި ބޭނުން ކުރާ، އަނެއް މި، އެއީ މި އުފެދުނު ގުޅުން ބްރޭކް ކުރަން. އެހެންމަ އެ މީހުން އަސްލު ސިލެކްޓް ވެސް ކުރާނީ ހަތަރު ފަސް ވަރަކަށް މީހުން. ބައެއްފަހަރު އިސްކޮށް އުޅޭ މީހުން، އިސްކޮށް އުޅޭ މީހުން އަނެއް މިސާލަކަށް މުޅި އެ ޖަމާއަތް ހިފަހައްޓާނެ. އެހެންމަ އެ މީހުންނަށް ފިޔަވަޅު އެޅީމަ އަނެއް މީހުން ފަހަތަށް ޖެހުން. ޖެއްސުން، އެ ފިޔަ އުފެއްދުން. އެއީ ދެން ޓެކްޓިކް ޔޫސް ކުރާ. ދެން އޭގެ އެވެއާ ވާންޖެހޭނީ މަސައްކަތްތެރިން އެއީ ޓެކްޓިކްއެއް ކަމަށް ބޭނުން ކުރާ އަސްލުގަ ވެފަ. ދެން އުނދަގޫ ކަމެއް، އަސްލު ފަސޭހަ ކަމެއް ނޫން ކުރާ. އެކަހަލަ ހާލަތެއްގަ ސޭފްޓީ ނެޓަކީ އެއީތާ؟ ސޭފްޓީ ނެޓަކީ އަބަދުވެސް ސެކަންޑް ލައިން ލީޑަޝިޕެއް އޮތުން. ސެކަންޑް ލައިން މިސާލަކަށް ޕްރޮޓެސްޓަކަށް ދާއިރު ރަނގަޅަށް ޕްލޭން ވުން. މިހެން ވެސް ވެދާނެކަން އެކިއެކި ސިނާރިއޯސްތައް ޕްލޭ ކޮށްފަ ހުރުން. މިހެން ވެއްޖިއްޔާ ކާކުތޯ ދެން އެ ނަގާނީ. އެ ސްޓްރެޓެޖީސްތައް އެ ގޮތަށް ރާވާ. މިސާލަކަށް އަނެއް މި ދަންނަވަންޏާ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ދެން ކުޑަ ހިސްޓްރީގެ ބައެއް ޕޮއިންޓް ކުޑަކޮށް ދަންނަވާލަން. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ކަންނޭނގެ މިސާލަކަށް މި، ދެން އެ މުޅި އޭތި އެ ސްޓޯރީއަށް ވާހަކައަކީ ވަރަށް ބޮޑަށް އަނެއް މި ޔޫތުންނާ ވަރަށް ބަޔަކު އެންގޭޖް ވި ހަމަ ޒުވާން ކުއްޖެއްތަ އެ ހާދިސާ ދިމާވަނީ. އެހެންވީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެމީހުން މަގުމައްޗަށް ނުކުމެ ހަމަ ޕްރޮޓެސްޓަކަށް އޭގެ އިންސާފު ހޯދަން މަސައްކަތް ކުރީ ދޯ. ދެން އޭގެ ނިމުނުއިރު ދެން ވަރަށް އެހެން ކަހަލަ ގޮތަކަށް މި ދިމާވަނީ. ދެން މިހެން ބުނަން ވެސް ނުވާނެ ވަކި އޭގެ ލީޑަރުން ތިބޭ މީހުންގެ އެހެން އިންފްލުއެންސްތަކުގެ ތެރެއިން މުޅި ބަދަލުވެގެން ގޮއްސަ. ދެން މުޅި ހަގީގަތަށް މުޅި ސްޓޯރީ އަނެއް ތެދަށް ދަންނަވަންޏާ އަޅުގަނޑު ކުރި ވަރަށް ބޮޑު މަސައްކަތަކުން، މި ދައުރުން ކުރި ވަރަށް ބޮޑު މަސައްކަތަކުން އޭގެ ޓްރޫތު ރިވީލް ވަނީ. އެއީ ވައްޓާލި ކުއްޖެއް ނޫން ކަމާ އެ ތަނުން އަނެއް އެ ވާހަކަގެ އެ ޕޮސިބިލިޓީ ފުންމާލުން ނޫނީ ވެއްޓުމުގެ ޕޮސިބިލިޓީ އޮތް އެއްޗެއްކަން ޕްރޫވް ކޮށްދިނީމަ ކަންނޭނގެ އޭތި ޑައި ޑައުން ވަނީ. އެކަމް ޕޮއިންޓަކީ ވާހަކައަކީ އެ ހައްގުތަކަށް މަސައްކަތް ކުރި މީހުންނަށް ކިހިނެއް އެ ވީ؟ އެމީހުން ހަމަ ވަރަށް ދެރޭގަ މަޑުކޮށްފަ އެ މުޅި ތަން ބާރު ބޭނުންކޮށްފަ އެހެން ގޮތަކަށް ދުއްވާލީ. ދެއްތޯ؟ ދެން ވެސް ބޭނުން ކުރާ ޓެކްޓިކެއް. ދެން އަނެއްކާ މިސާލަކަށް ޓީޗާސް ކުރި ތިކަހަލަ ކަމެއް ނޭނގެ. މިސާލަކަށް ޓީޗަރުން 2016، 17 ކުރި އަނެއް މުޒާހަރާ، ޔާމީން ދައުރުގަ ކުރި މުޒާހަރާ ނުވަތަ ޕްރޮޓެސްޓްގަ، މަނެ މުޒާހަރާ ނޫން، ކަޅު ހެދުން ލީ ޕްރޮޓެސްޓްގަ އޭގެ ކީ ޕީޕަލް އެންޑް އަޕް ވީ ހަމަ ވަޒީފާތަކަކާ މަގާމްތަކަށް ލިބިގެން. އެވެސް ބޭނުންކުރާ ޓެކްޓިކެއް ހަގީގަތުގަ. ފޭވާ ދިނުން، ހަދިޔާ ދިނުން. ސޯ، އެންޑް ދެން އެހެން ވެއްޖެޔާ ވެސް އަސްލުގަ ޔޫނިއަން ޕޮޒިޝަން ވެފަ މި އޮންނަން ޖެހެނީ ގްރާސް ރޫޓަށޭ، ނޮޓް ޓު އަ ލީޑަޝިޕްއޭ. ލީޑަޝިޕް ނެރެނީ އޮން ބިހާފް އޮފް ކަލެކްޓިވް ޕީޕަލް ނެގޯޝިއޭޓް ކުރާށޭ. އެހެންވީމަ، އެ އަސްލު ސްޓްރަކްޗާ ވެގެން އަންނަ ގޮތުން، އަހަރުމެން ޔޫނިއަން ސްޓްރަކްޗާ ކުރާ ގޮތުން ދިމާ ވެދާނެ މައްސަލައެކޭ. އެކަމަ، އަނެއް މި މަސައްކަތް ފަށައިގަންނައިރުގަ ވެސް އެހެން ވެސް ވެދާނެ ކަމަށް އާއްމު ހުރިހާ މެމްބަރުންނަށް ކިޔައިދީގެން މި މޫވްމަންޓް ގްރޯ ކޮށްފިއްޔާމުން އެއްމީހަކު ދިޔަސް އަދި ނުޖެހޭ އަހަރުމެންގެ އިންޓްރެސްޓް ޕްރޮޓެކްޓް ކުރުން ހުއްޓާލާކަށެއް ނުޖެހޭނެއްނު. މިސާ ވަރަށް ފަސޭހަ އަސްލުގަ. މި ރާއްޖެ ކަހަލަ ކުޑަ ކޮމިއުނިޓީގެ ވާހަކައެއް ތި. މި ވާހަކަ މިހިން ދައްކާ އަޅުގަނޑުވެސް ހަމަ ގަބޫލު ކުރާ ތާއީދު ކުރާ ވާހަކަތަކެއް ތި ދައްކަވަނީ އިނގޭތޯ. އެހެން ނަމަވެސް ފަސޭހަ ކަމެއް ނޫން. އެހެން ނަމަވެސް މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ފަސްޓް ހޭންޑް އެކްސްޕީރިއަންސް ކޮށް މިދިޔަ އަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ޕްރޮޓެސްޓް ކުރަނީ ވާހަކައަކީ މި މީޑިއާ ކޮންޓްރޯލް ކުރާ ބިލަކާ ބެހޭ ގޮތުން. ދެން އޭގެ ކޮސްޓަކީ ވަރަށް ބޮޑު ކޮސްޓެކޭ އަސްލު. އަނެއް މި އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ރައިޓަކަށް ދެން އަޅުގަނޑުމެން މި ބުނަނީ ތީ ރޯންގޭ، ތީ ތި ގޯހޭ، ގާނޫނު އަސާސީ ތީ ތި ފުރުވަރައޭ. އެހެންވީމަ މިއަށް ގާނޫނު އަސާސީ މިންގަނޑު މި އަސްލު ޕަބްލިކް ވެސް އޮންބޯޑް ކުރަން ޖެހޭ ޕަބްލިކް އިންޓްރެސްޓް ކަންކަމަކަށް. އެހެންވީމަ އެޑިކުއެޓް ޓައިމް އަސްލު ދޭން ޖެހެޔޭ. މިސާލަކަށް އެކަހަލަ ކަމަކާ ހަމަޔަށް ނުކުންނައިރު ތި އޭރުގަ އަނެއް މީޑިއާ ކޮންޓްރޯލް ކުރުމުގެ ބިލް ވެސް އައި ވަރަށް އެޑްހޮކްކޮށް އައި ކަމެއްގެ ތެރޭގަ ރަނގަޅަށް ޕްރިޕެއާ އެއް ނުވެވޭތާ ހަގީގަތުގަ. ސޯ، އެހެންވީމަ އެ ޕްރިޕަރޭޝަންއާ ޕްލަސް ޕަބްލިކް އެބްޒޯޕްޝަން ޓު ދަ ކޯސް. މިހާރު މިސާލަކަށް އެމްއެޗްޕީޔޫން ދެން ކުރާ ކަމެއް ކުރާނީ ވަރަށް ބޮޑަށް ޕަބްލިކް އެންގޭޖް ކޮށްފަ، ސިވިލް ސޮސައިޓީ ވެސް އެންގޭޖް ކޮށްފަ، ޕްލޭނިން ޕްރޮސެސް އެއްގެ ތެރޭ. އެކަމަކު އަހަރުމެންގެ ތަޖުރިބާއަކީ ވެސް ކަލެކްޓިވްލީ މަސައްކަތް ކޮށްގެން އަދި މީހުންނަށް ނޭނގުނު ކަމުގައި ވިޔަސް އަހަރެން ހުންނާނެ ވަރަށް ބައިވަރު ކަންކަން ކާމިޔާބު ކޮށްދީފަ. މަސައްކަތްތެރިންނަށް އޯޓީގަ މިހާތަނަށް ވެސް ލިބިފަ އޮތް ފަރުވާއަކީ ވެސް ހަމަ ކޮންސިސްޓެންޓްކޮށް އަހަރުމެން ކުރި މަސައްކަތުން ހޯދި ފަރުވާއެކޭ. އަދި ހުންނާނެ މިސާލަކަށް އަނެއް މި ބިދޭސީ މަސައްކަތްތެރިންގެ އަނެއް މުސާރަ ދިނުމުގެ މައްސަލަތަކާ ގޮސް އެތައް ބައިވަރު ކަމެއް ފާހަގަ ކުރެވޭނެ ކަލެކްޓިވްކޮށް ކޮންސިސްޓެންޓްކޮށް މަސައްކަތް ކޮށްގެން ހޯދިފަ ހުރި. ދެން މިސާލަކަށް ސެކްޓަރގެ 60% މީހުން ކަލެކްޓިވައިޒް ވެއްޖެއްޔާމުން ކުރެވޭނެ ކަންކަން އަދި މާ ގިނަވާނެ އަސްލުގަ. މިހާރު ރާއްޖޭގެ މިހާރު މޭޑޭ މި އަންނައިރުގަ ކޮބާބާ މިހާރު ޖެނެރަލް ކަންކަމަކީ؟ އާއްމުކޮށް މަސައްކަތްތެރިންގެ ހައްގުތަކަށް މި ހުރި ތްރެޓްސްތަކަކީ ކޮބާބާ؟ އެމީހުންގެ ކޮން ރައިޓްތަކެއް؟ އަސްލު މިހާރު ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަ ކުރެވޭ ވަޒީފާ ބެހޭ ގާނޫނު ކުރި ވަރަށް އަސާސީ ހައްގުތައް ވެސް އެކަ ސްނެޗް ކުރާކަން ދޯ. މިސާލަކަށް އޮފް ދިނުން، އޮފް ނުދީ، އެކަހަލަ ބޭސިކް ރައިޓްސްތައް. ބައެއް ފަހަރު އެބަ ނުވޭ ކޮންޓްރެކްޓް ނެތި މަސައްކަތް ކުރުވުން. އެންޑް ދެން ކޮންޓްރެކްޓެއް ކިޔަންޏާ ޖޭޑީ ނެތުން. މި ސަރުކާރުގެ ހަމަ އިދާރާތަކުގެ ވެސް ހުރި މައްސަލަތަކެއް. ދެން އަނެއް މި ދެން މިކަންކަމަށް ފަރުވާ ހޯދަން އިމީޑިއެޓްލީ ބަލާއިރުގަ އަނެއް ޓްރައިބިއުނަލްއާ މި ޕްރޮސެސްގެ ތެރެއިން ވެސް އެއްވެސް ފަރުވާއެއް ނުލިބޭ ހަގީގަތުގައި. އެހެންމަ، އަނެއް އެންޑް އެ މީހެއްގެ ލައިފްގެ ވަރަށް ގިނަ ދުވަސް އަހަރު ވެސް އެބަ ކުރިއަށް ގެންދަން. މިސާލަކަށް އެއް އަހަރު 2 އަހަރު ވި ކޭސަސް އަސްލުގަ ޓްރައިބިއުނަލްގަ. އަދި ޓްރައިބިއުނަލަށް ނިމުނަސް އެ ތަންފީޒެއް ވެސް ނުވޭ. ސިވިލް ކޯޓާ ހަމައިން ތަންފީޒް މިވަނީ. ދެން ނުވަތަ އޭތި އަދި މިސާލަކަށް އިސްތިއުނާފް ކުރަން ވިޔަސް އިތުރު މަރުހަލާތަކެއް ދެން މިދަނީ. އެހެންމަ އަސްލު މިހާރު ވަރަށް ބޮޑަށް އަހަރުމެން އެ ފަރުވާ ހޯދުމަށް ވުރެން ކަލެކްޓިވް ފަރުވާއަކަށް ނުވަތަ ކަލެކްޓިވް ނިގޯޝިއޭޝަންއަކަށް ދިއުމުގެ ވިސްނުން މިހާރު އަނެއް ހުންނަނީ ވެސް. ދެން މަސައްކަތްތެރިންނަށް އެގޮތަށް އަސްލުގަ މި ކޮމިއުނިކޭޓް ކުރަނީ. މިހާރު މި ކުރީ ސަރުކާރު މި އަނެއް އޭގެ ވިހާގެ މި ދޭ އަންހެނުންނަށް ދޭ އަނެއް މި ޗުއްޓީ، އެ 6 މަސް ދުވަސް ދެނީތަ ސަރުކާރު މަސައްކަތް. އޭތި ނުލިބޭ ދޯ މިސާލަކަށް ޕްރައިވެޓް ސެކްޓަރ މަސައްކަތް ކުރަން. އެއީ ހަމަ ފުދޭ ވަރަކަށް ހަމަ ހައްގުތަކުގެ ޕޮއިންޓް އޮފް ވިއުން ބަލާކަމަށް ވަންޏާ ހަމަ. މި އަސްލުގަ މި ފެމިލީ ރައިޓެއް ގޮތުގަ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު އަނެއް މި މިހާރު ނުދޭތަ؟ ޕްރައިވެޓް ސެކްޓަރގަ ނުދޭ. ދެން ބައެއް ކަހަލަ ކަންކަން އަސްލު ވަޒީފާ ބެހޭ ގާނޫނު، ވަޒީފާ ބެހޭ ގާނޫނު ދެން ފަރުމާކޮށްފަ އޮތީ ވަރަށް ބޮޑަށް އެންމެ ގޮތަކަށް މަސައްކަތް ކުރާ މީހުންނަށް ވިސްނާ. މިސާލަކަށް އަނެއް މި ޕަބްލިކް ސެކްޓަރ. އެންމެ ގޮތަކަށޭ މި ކިޔަނީ 9 ޓު 5 ޖޮބްއަށް ވިސްނައިގެން ސަރވިސް ސެކްޓަރތަކަކަށް މާބޮޑު ވިސްނުމެއް އަސްލު ހަގީގަތުގަ ނެތޭ ދޯ. އޭގެ ތެރޭގަ މިސާލަކަށް އަނެއް ހެލްތް ސެކްޓަރގަ ހަމަ ވަރަށް ޗެލެންޖިން ހަގީގަތުގަ. މިސާލަކަށް ފްލެކްސިބަލް ވަރކިން އަވަރސް އާ އެހެން އަންނަ ކަންކަން ތަންފީޒް ކުރުމަށް ހަމަ ވަރަށް ބައިވަރު ގޮންޖެހުންތަކެއް ހުރޭ ދެން އެ ކަންކަމުގަ. އެހެންވީމަ ދެން މިހާރު، އަހަރު ނިންމާލަން ގަޑި މިހާރު ވަރަށް ގާތްވެއްޖެ. އެހެންވީމަ ކޮންކަހަލަ މެސެޖްތަކެއް ދޭނީ މިހާރު މޭޑޭއާ ދިމާކޮށް މަސައްކަތްތެރިންނަށް؟ ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަވެއްޖެ މީހުން ކަލެކްޓިވްކޮށް މަސައްކަތްކުރުމުގެ މުހިއްމުކަން، އެ ރޫހު އާލާކުރުން، އެ ސޮލިޑަރިޓީ ބޭއްވުން. ކޮބާބާ ތި ކޮންކަހަލަ މެސެޖްތަކެއްބާ މި މޭޑޭގަ މަސައްކަތްތެރިން ވިސްނަންވީ؟ މަސައްކަތްތެރިން އަސްލު މިހާރު އަސްލު އަނެއް މި އަހަރުމެންނަށް ބޮޑަށް ޕްރޮޖެކްޓް ވެސް ކުރެވެނީ ހަމަ އިނީކުއަލިޓީސް ދާނީ ބޮޑުވަމުންނޭ ހަމަ ކުރިއަށް އޮތްތާގަ. އެހެންމަ އެކަންކަ އެއީ ހަމަ ވަރަށް ޗެލެންޖިން ދުވަސްތަކެކޭ އަސްލު ފިއުޗަރގަ މި އަނެއް ފެންނަނީ. އެހެންމަ އެކަންކަން އެކަލަ އަނެއް ކުޑަކޮށްފަ އަނެއް މި މަސައްކަތްތެރިންނާ މީހުންގެ އާއިލާތަކުގެ އަނެއް މި ކަލެކްޓިވް އިންޓްރެސްޓް ހަގީގަތުގަވެސް ޕްރޮޓެކްޓް ކުރެވެނީ މީ އަނެއް މި އަހަރުމެން އެއްކޮށް ނުކުމެ ސިވިލް ޑިސްކޯސްއެއްގަ އެންގޭޖް ވެގެންނޭ. އޭގެ މާނަޔަކީ އަނެއް އަހަރުމެންގެ އިންޓްރެސްޓްތަކުގެ ވާހަކަ ކަލެކްޓިވްކޮށް އަނެއް މި ދައްކަން ކުރިއަށް ދާން ޖެހެޔޭ. އެކަން ކޮންސިސްޓަންޓްކޮށް ކުރެވިގެންނޭ އަސްލުގަ އަނެއް ބަދަލުތަކެއް ފެންނާނީ. އާ، އެ މިސްނާކާ ބާރުގެ ލީޑަރުން ތި އެޑުކޭޝަނަށް އުފައްދަން ކިހާ މަސައްކަތެއް ކުރަނީ މިސާލަކަށް؟ އެއީތާ އޭގެ ރޫޓް ކޯސްއަކަށް ވާން ޖެހޭނެ. އެހެންނޫނީ މިހާރު އަސްލު ވަރަށް ބޮޑަށް ސްޓްރަކްޗަރަލީ މަސައްކަތް ކުރެވޭ، އަނެއް މި ގްރާސް ރޫޓްގަ ހަމަ ވަން އޮން ވަން އަނެއް މަސައްކަތްތަކެއް ވަރަށް ބޮޑަށް ކުރެވޭ. ދެން އަނެއް މި އަސްލު އޮތް ހައްގުތައް މިހާރު ރައިޓްސްގެ މިހާރު ވަޒީފާ ބެހޭ ގާނޫނާ ރާއްޖޭގެ ގާނޫނު އަސާސީ ތެރެއިން ލިބިދޭ ހައްގުތަކަކީ ކޮބައިކަން އަނެއް މި އަނެއް ބުނެދިނުމަށް. މިހާރު އާންމުކޮށް އެންމެންނަށް އެނގެނީ ވޯޓުލުމަކީ ހައްގެކޭ، ސިޔާސީ ޕާޓީއެއްގަ ބައިވެރިވުމަކީ ހައްގެކޭ، މުޒާހަރާ ކުރުމަކީ ހައްގެކޭ. އެކަމަކު ޔޫނިއަނައިޒް ވެފަ ކަލެކްޓިވް އިންޓްރެސްޓް އެއީ ކިހާ ބޮޑު ހައްގެއްކަމެއް ހަގީގަތުގަ ނޭނގޭ. އެހެން އެ މަސައްކަތް ކުރެވޭ އަސްލު. އެހެންވީމަ އަހަރުމެން ބަލަނީ ކުރިއަށް އޮތްތާގަ އަނެއް ރާއްޖޭގެ މަސައްކަތްތެރިންގެ ހައްގުތައް ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް ޔޫނިއަންތަކަށް މީހުން ރަނގަޅުވާނީ ޔޫނިއަނައިޒް ވެގެން، އެނޫން ގޮތަކަށް ނުވާނެ. ވޯކް ހެޒަރޑް ވެއްޖެ ކިހިނެއް؟ ވޯކް ހެޒަރޑް ދިމާ މައްސަލަ. ވޯކް ހެޒަރޑް އެއްޗެއް. ވޯކް ހެޒަރޑް. ވޯކް ހެޒަރޑްސް ވެސް އަސްލުގަ ވާގޮތަކީ އޮކިއުޕޭޝަނަލް ސޭފްޓީ އެންޑް ހެލްތުގެ ގާނޫނު ނެތަސް ގާނޫނު ތަންފީޒެއް ނުވޭނު ދެ އަހަރު ވީ ތަންފީޒް ނުވާތާ. އެހެންމަ އޭގެ ދަށުން އަންނަންޖެހޭ ވަރަށް ބައިވަރު އަނެއް ޕޮލިސީ ސްޓޭންޑަޑްސްއެކެއް ނުއެއް އާދެ. ނާންނާތީވެ ދެން ހަމަ އިންސްޓިޓިއުޝަން ސަރުކާރުގެ އިދާރާތަކުން ވެސް ތިބީ އޭގެ ދަށުން އަންނަންޖެހޭ މިސާލަކަށް ވޯކް ޕްލޭސް ޕޮލިސީއެއް ވެސް އޮންނަންޖެހޭ. އަދި މި އަނެއް ދެން ސޭފްޓީ އޮފިސަރުން އައްޔަން ކުރަންޖެހޭ. އެއްވެސް ކަމެއް ނުކޮށް ހަމަ އޮތީ. ހަމަ މިޝްނާ މަސައްކަތް ކުރިޔަށް އަތަކަށް ވަރަށް ބޮޑު ކޮންތާ ޖިސްމު ފެނެއް. އާ. ވަރަށް ޝުކުރިއްޔާ ދޯ ނައިފް. ބައިވެރިވުމަށް މޭޑޭގެ މި ވަރަށް އުފާވެރި މޭޑޭއަކަށް އެދެމުން. ޝުކުރިއްޔާ.